በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ውዳሴሃ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ዘይትነበብ በዕለተ ቀዳሚት ሰንበት። ንጽሕት ወብርህት ወቅድስት በኵሉ እንተ ሐቀፈቶ ለእግዚእ በእራኃ፤ ወኵሉ ፍጥረት ይትፌሥሑ ምስሌሃ እንዘ ይጸርሑ ወይብሉ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ተፈሥሒ ኦ ምልዕተ ጸጋ፤ ተፈሥሒ እስመ ረከብኪ ሞገሰ፤ ተፈሥሒ እግዚአብሔር ምስሌኪ። ናስተበፅዕ ዕበየኪ ኦ ግርምት ወድንግል ወንፌኑ ለኪ ፍሥሐ ምስለ ገብርኤል መልአክ፤ እስመ እምፍሬ ከርሥኪ ኮነ መድኃኒተ ዘመድነ ወአቅረበነ ኀበ እግዚአብሔር አቡሁ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ከመ ከብካብ ዘአልቦ ጥልቀት መንፈስ ቅዱስ ኀደረ ላዕሌኪ ወኃይለ ልዑል ጸለለኪ። ኦ ማርያም አማን ወለድኪ ቃለ ወልደ አብ ዘይነብር ለዓለም መጽአ ወአድኀነነ እምኃጢአት፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። አንቲ ውእቱ ዘመድ ዘእምሥርወ ዳዊት፤ ወለድኪ ለነ በሥጋ መድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋሕድ ቃል ዘእምአብ ዘእምቅድመ ዓለም ህልው፤ ኀብአ ርእሶ ወነሥአ እምኔኪ አርአያ ገብር፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ኮንኪ ዳግሚተ ሰማየ ዲበ ምድር ኦ ወላዲተ አምላክ ዘእንበለ ርኵስ። ሠረቀ ለነ እምኔኪ ፀሐየ ጽድቅ ወወለድኪዮ በከመ ትንቢተ ነቢያት ዘእንበለ ዘርእ ወኢሙስና፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። አንቲ ውእቱ ደብተራ እንተ ተሰመይኪ ቅድስተ ቅዱሳን፤ ወውስቴታ ታቦት በወርቅ ልቡጥ እምኵለሄ፤ ውስቴታ ጽላተ ኪዳን፤ መሶበ ወርቅ እንተ መና ኅቡእ ዘውእቱ ወልደ እግዚአብሔር። መጽአ ወኀደረ ኀበ ማርያም ድንግል ዘእንበለ ርኵስ፤ ተሰብአ እምኔሃ ቃለ አብ ወወለደቶ ውስተ ዓለም ለንጉሠ ስብሐት፤ መጽአ ወአድኀነነ። ትትፌሣሕ ገነት እመ በግዕ ነባቢ ወልደ አብ ዘይነብር ለዓለም መጽአ ወአድኀነነ እምኃጢአት፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ተሰመይኪ እሞ ለክርስቶስ ንጉሥ፤ እምድኅረ ወለድኪ ኪያሁ ነበርኪ በድንግልና በመንክር ምስጢር፤ ወወለድኪዮ ለአማኑኤል ወበእንተዝ ዐቀበኪ እንበለ ሙስና፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። አንቲ ውእቱ ሰዋስው ዘርእየ ያዕቆብ እግዚአብሔር ላዕሌሁ፤ እስመ ጾርኪዮ በከርሥኪ ኅቱም ዘኢይትዐወቅ እምኵለሄ። ኮንኪ ለነ ሰአሊተ ኀበ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘተሰብአ እምኔኪ በእንተ መድኃኒትነ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ናሁ እግዚእ ወፅአ እምኔኪ ኦ ቡርክት ጽርሕ ንጽሕት ያድኅን ኵሎ ዓለመ ዘፈጠረ በሣህሉ፤ ንሴብሖ ወንወድሶ እስመ ውእቱ ኄር ወመፍቀሬ ሰብእ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ተፈሥሒ ኦ ምልዕተ ጸጋ ድንግል ዘእንበለ ርኵስ ልህኵት ንጽሕት ክብረ ኵሉ ዓለም፤ ብርሃን ዘኢትጠፍእ፤ መቅደስ ዘኢትትነሠት፤ በትረ ሃይማኖት ዘኢትጸንን ምስማኮሙ ለቅዱሳን። ሰአሊ ለነ ኀበ ወልድኪ ኄር መድኃኒነ ይምሐረነ ወይሣሀለነ ይስረይ ኃጢአተነ፤ ሰአሊ ለነ ቅድስት።